Welcome to my YouTube channel, guys. Pini a-vlog abang ke lalo. Methang abiri along, lapen ke methang kapangreng aphak, lapen ke nelitum ahem kopuson, neli pini nanglitum along kapaklangji aphan ning hanglo. Aphrangsi abang ke neli jirpi aphansi neli paklangpo. Neli jirpi nanglitum thekponlongpo. Lahelo neli jirpi lo. Lake neli pangreng aphak lo. Ingtuhoi hoi lo yo. Morning lo pulo tangte jormelo. Si arje ke lake yo. To nang ta to. Nang jirpi jirpo atum aphan like, comments hangdun tha to. Subscribe nangpidun tha punon. To jirpi to to. To komari. Nanglitum kopisi matha-i ma. La ta like, comments hoi nang cho hangdunlo yo, subscribe tha. Ya. Aningkan 1 lote jormelo, jormelo. Ingtuhoi hoi lo. Anem dopik. Neli vanglote kaita pu chelemlotpo. Kalite pharoi po lapuson. Pen non ejon dolang neli methang aphak ahe. Nala ke kethe muchot abang lo. Aso abang dolang. Lasi aso abang ta nangpaklangpo. Lake nelitum abiri lo yo. Kove si ithip lo. Pen kove tame mesensan. Kove dingpikpak lo, lapen the-o-a lo. Aningkan 4 pho lo pulo tangte, athe ta chulik longpo tahai. Kove arong abang ke, la-an arta kedo apar ke kalilang, ningkan 2 abachit bak si do la. Seta thepikpik lo, komari lang tha yo. Labang ke hanso arong lo komari dei. Mo nangji pulo tangte nang khobor non. Lapen ke non abang neli paklangpo. Phak kapangreng do pusi. Lake Johnny. Oh, la tok abang ke, la angturi ding abang ke, neli phak lo. La angturi thi, ano kejang plak abang ke, ne-ik aphak lo. Lapen puta kethe muchot atum dolang, lang-ik tha. La kethe-o-a lo. Don atum lang tha. Labang ke nepei nepo atum aphak la. Lapen ke labang ke la ta mo pen jong ne kipu ne-ik aphak la, la seta. Mala, rum ni along si apu abang aso atum bi lo. Apu abang ke kethe to. The-o-a lo. Kontel ke avelang seta, 50, 60 kedo kai lo. Lahelo komari. Nanglitum seta me pangreng tame ale do. Nanglitum jongsi sai kechuti ke mate ke esom kam jongsi klem pulo tangte phe-e abang ke latum aphan pilongpo. Lalo, lapen ke neli isi idea nangkepiji abang lalo. Phak pangrengji pulo tangte la aso ku ahut abang. Nanglitum pulo hom. Phak adana mate phak an lo. Phak an abang nanglitum aso ku pen abang, an angse kipi abang nanglitum pipedet nai. An angse pen jongsi nanglitum piver pulo tangte mo phe-e abang ke la kethe ahut anta la phe-e pen abang ke chochedetji. Lasi aso ku ahut ilitum phe-e kemikdun pen abe panghoi nangji. Lalo pulo tangte mo kethe ahut anta me la nangchopipo lapen ke krom ajompo komari. Lalo, lasi neli he, neli kove tame apari do, lalo lang-ik tha. Lahelo, la ningkan 1 bak si dolang. Isi ningkan 2, 3 lo pulo tangte jormelo lapen e seta emelo. Non ta emelo seta. Non abang ningkan sivelang mate arta do-elang apotsi, pusi langdinglo. Lasi ningkan hini ningkan thopling lote ladak pen terekpo don atum. Lasi nanglitum jongsi labangso a video along nanglitum nang support duntha mate like, comments lapen ke subscribe tha. Lalo tangte neli kaselam a video tin seta nanglitum kechengsi nanglitum thek palongpo. Lapen neli hem anung ke lalo neli paklangpo. Lake nelitum hem anunglo don atum. Lapen birik losar seta me do don atum, nanglitum birik losar seta me lang-iktha. Athe do-edetlo non abang ke seta, athe non dolang. Lapen pina anlik piklo, arong phli pho bak do. Athe dopikpik, lasi nanglitum seta birik losar aning hang pulo tangte nanglitum seta me eme. Neli ta ning hang, ahut penot ipum chodet la-an. Ahut penot te un-edet lapuson ta do, tema an abe chinghoi he seta kecho aling sodak te pusi hamatha, lasi kecho ponpon, lasi lahelo birik losarlo. U lake kemen ho lake. Ane bihoi hai la. Pen chu adu abang ke kemen saidelo vailaplo. Lalo don atum. Pen ke birik man. Birik man seta do lake birik losar la. Athe do la seta. Nanglitum lang-iktha. Ba abang ke birik manlo. Birik ajar ajar atum abanglo. Sodak ajar so pu nangne. Lasi birik man seta nanglitum cholong thaipo. La seta chomesen. Si neli non abang ke neli hem arlo nang paklangpo. Kitchen room. Lake nelitum a kitchen room lo. Dak abang ke dining lo. An kecho adim. Pu abang ke pakohor mate han an ketun adim. La don atum. Lahelo. Si neli pu hem athengno pen seta nelitum hem nang lang-ikpo. Nelitum lang-iktha. Lahelo nelitum hemlo. Lapen mir seta do, anebong atum, lapen tipi atum. Amir do, nanglitum la seta lang tame. Ya, langme sensan. Amir amen ta neli kachinine, seta langme hoi, langmesen. Jo, pu langmepikpik. Pen pu seta dolang. Pen pu ta dolang don atum. Alo. Lohi amir sitame ilitum pareme mate eme. Athema ili chini inda si lohi seta dovai angse. Si neli choningri lo, nanglitum sitame mir evang velang pulo tangte mir sitame alon aphan binon, pen isi dovai aphan ta la keme do ili chini inda si. Lasi pini a-vlog abang ke neli la-ansi selam chotpo don atum. Lasi Amo pen jongsi ta neli choningri lo, like, comments lapen subscribe tha. Labangso video neli angko kabonai tu thek bomji aphan. Lalo lasi arni ta khororet kali seta nengnek mon amatsi aluk do. Lasi neli pini video keselam ke la-ansi ingtonpon koklo, don marli atum. Lasi neli pini a-vlog si la-an chotlo. Lasi kardom.